अन आया न अतरी देर वई गी सोराया पे, पर अबार तो कोई बसू नगे नी आई रू यार। मारे आज हुकला री तलाश करनी, ढांडा वाते हुकलू कोनी। मूं बई जाऊं, थोड़ी घणी देर में कोई न कोई आई ज जागा। और मांगीलाल जी, कई कर रा? घणा वेगी आई गया आज थे। अरे वेगी कई, में आयो जे जी न्या बसून थू ने। मारे थोड़ू काम है यार, हुकलू साईरू तू ढांडा वाते, कट कोनी, खत्म होई गयू। हायो मांगीलाल जी, मारे भी योज वई रू, मूं भी हुकला तलाश में ज आयो यां चौराया पे। कई ना के कोई न कोई दई स देगा। हाँ यार, केरती न केरती लेणू पड़ेगा, पर अबार हनी घरे घरे हुकला र कमी आई गी। यो कई है के अबर के हार्वेस्टर साली गी नी, अना हार्वेस्टर वजह थी घरे घरे हुकला र कमी आई गी। माए भी खुद एक गऊं हार्वेस्टर थी कटाड़ लदा। माणे खुद रे योज वयो यो, माए नानो केवे के भाई जी आपणे वो कटाड़ ला हार्वेस्टर थी, कई पूरा बांधवा री जप्पाण रेगा। अनी थी में होच्यू के वा कटाड़ ला, फेर बाद में हुकलू मली जागा, पर अबे जाई ना हुकलू मली न रू। सही बात है यार। का थाने हुद में है कई हुकलू? वे त देवाड़ दो यार, एक दो ट्राली चीरी। हुकलू तो मारे ही चीरू, तो कोशिश करा यार। अरे मन थोड़ाक दिन पहला ऊ कई रो तो रमेश चंद्र नानो के मारे काकसा हुकलू नरू है, विन फोन करीन पूछा के ऊ दे देगा। कोण रमेश चंद्र? अरे ऊ देवीलाल, देवी काकसा नानो। अरे देवू काकसा, अच्छा वणा नानो कई रमेश चंद्र। अरे पेला कई, मूं अबे नाना नाना मोटियार सोरा न ओरकू कोनी, पेला बूढ़ा बूढ़ा न ओरखतो खाली। हायो, मारे असू ज वई रू, मने अनी मोटियार सोरा याद नी रई रा अबे। कुण केरो सोरो है, कई है के नी, आपणे बूढ़ा बूढ़ा मेरे बेरे उठे कोनी, अणती। ये पेला हगरा न ओळखतो मूं। वाह यार, तू विने फोन लगाड़ दे यार रमेश चंद्र ने। हाँ, करूँ। रमेश चंद, रमेश चंद, हाँ, आई गयू नाम, आई गयू। कर दूँ फोन, रुको। घंटी जाई री। अरे हाँ, हेलो। हाँ, रमेश। अरे, मूं यो प्रभुलाल मेहता बोल रो। अरे, कई न्या चोराया पे आ यार थोड़ू। हाँ, हुकला र बात करनी। झट आ तू। आई रो मांगीलाल जी, ऊ बस, ऊ कही रो तो कूड़े हूँ, अबार आऊं। हाँ यार, झट आई जावे थाऊ रेवे यार। ढांडा भूखे मरता वेगा, कूड़े बगदू कट कोनी का, एक टोपलू थू खाली। हायो, आजकल तो हनी हर घरे बगदा री कमी आई गी। हाँ काकसा, बगदा वाते फोन कर्यो तो न थाए? आई गयो तू। थाणे नस लागरू नी आयो, हूँ तरत जाऊँ, फेर डबल थी आऊँ। अरे यार, आई गयो यार तू, कई है नी, वो सपट नी पड़ी एकदम। ऊ सब तो छोड़ो, पर नाना, यो मणा नी दो ट्राली मार बगदू चीरू। कई काकसा, बगदू तो मल जावा थाने, पर मूंगू मलेगा। अरे अबार तो मूंगू वो न सस्तू वो, अबार तो लेणू स पड़ेगा, नी ढांडा न कई खवाड़ू अबार। फेर भी कतरा पैसा लेगा? ज्यादा नी हो, 3500 रुपया दे जो। 3500 तू नरा लई रो, पर ठीक है, अबा बगदू कोनी खवाड़ा ने, अणती लई लूंगा थारती 3500 में दो ट्राली। तो 3500, 3500 कतरा वई जागा? 3500 न 3500 वई जागा नी, 7000 रुपया। वाह, 7000 रुपया थन काले दूंगा, ठीक है नी? तो मूं बगदू भी काले दूंगा। ट्राली खाली करता है, पैसा था हाथ में दे दूंगा, ठीक है बे? चलो ठीक। तो का रे, कतरीक देर में आई जागा बगदू? बगदू हाल तो टेम लागेगा, हाल तो मूं वीने फोन करूंगा। जे जाईन फेर ऊ ट्रालिया भरावेगा न फेर आवेगा न खाली करनी पड़ेगा थाने। चल वा खाली कर देना, तू बस झट बुलाए ले वीने। हाँ, मूं करूँ फोन, रुको। घंटी जाई री है। अरे सेठ बा, हाँ, दो ट्राली हुकलू साईरू मारे। आज मल जाएगा कई? वा तो दो ट्राली भराई लो। हाँ, पैसा नगद दूंगा। ठीक है। हो, कर दांगा। चलो, अब मूं चलूं। का प्रभुलाल जी, थाए हुकला री बात नी करी यार? अरे, ओ महंगी घणी दई रो तो, दूसरा खाली 2000 में लाकी रा, मूं एर कंती का लूं? का दूसरा 2000 में लाकी रा तो थान पेला न क्याणू, मूं इने नी देतो। बे कई यार, थाए मन गादा में लाकी दो के?